Ah, nang ini sabat. Maka semalam tu aku menyuruh orang, jaku, di higa rumah tu nah, rumput tolong ai, jaku, dibebersihakan. Inggih jar. Bapadah seminggu semalam tu. Ini lah ti parak sebulan sudah aku suruh. Kada datang-datang aja inya. Maka duitnya maka badahulu sudah kubarii 20 juta semalam tu. Tapi kan handakku maka bisa banar memadahi. Kena bisa aja ulun datangi kena ke wadah pian. Ini nah sudah nang bebulan-bulan kada sing datangan. Kena bila tetamuku kena handak kutagih baasa aja duitnya. Mangka itu bejanji bisa banar, mendudusta-dustai gin. Akhir kena kaya itu sampai ke tuha. A few moments later. Bubuah jua kah ni hanau ni lah. Pas pernah aku nanam dah ti, nanam terapun tumbuhnya tiga. Bagus pang tanaman di orang ni, amun dah inguan banyak anu anaknya. Pahalatan dah, beres lagi dah. Sabat benar. Upahakan nabas jua pulang nih. Nah, itu napa halatanku semalam nih. Aku ingat saya pahalatanku nah. Ada pohon pisang. Pisang gue nih. Eh, ayo nah. Beluas saya pahalatanku nah. Tapi pang. Nah, RW. Lila, lila. Saut aku juga turun batis kan ke lapangan. Kiranya aku nih kada banyak lagi nang gawian selain ini. Kada banyak nang kuurusi lagi usaha-usaha aku nang di daerah-daerah seberang kan. Liwar. Ya ini, apa kada ulahnya tu dicabut-cabutinya keladinya kah kimpul nih ditanam. Kami pang. Oi, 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 apa itu? Apa di situ? Ini mainan. Mainan kah? Iya. Ada lagi kada digawi? Cabuti rumput. Mana anak buah, biasanya ada tukang rumputnya kan? Semalam tuh sudah kusuruh. Bepadah hajanya seminggu kenanya ke sini. Ya kah? Makanya pang. Ini sudah 2 bulanan. Sawat rumput tumbuh pulang lah. Sawat aku pulang udah turun batis nang ini tapi. Wah, turun tangan sungsang, mai. Sungsang. Makanya. Mana itu tadi ya? Sama, aku pakai tadi ya. Yang kedua. Dia turun. Melihat di palatan aku yang pisang doh nah. Ada lo palatan tanah kita. Itu. Lihat aku palatan kita baluas nih, coba nih bagus nih. Palatan ke patoknya pisang. Geser. Betandar pisangnya. Menandar ke wadahku kah, ke wadah hijab? Nah, tai, wadah situ mengakat dulu aku. Ojo kada nak rugi. Itu itu kah? Iya, makanya aku tuh nanam pisang, mun patok kayu aja kada mau bergeraknya. Bujur juga pang. Hanya sama ya rugi ya lo. Aku nanam pisang ya lo, rugi. Itu rugi jua tanahnya tekakat. Tapi kada jadi masalah mun sedikit tuh, aku masih banyak aja bisi lahan. Baik apa biasa dah aku ketuju mengakat lo. Masih ada banyak lagi lah. 200.000 hektar lagi. Karena aku bila betukar tanah di higaan aja bapahalatan, jadi aku tukang kakat dia lo. Tanpa tukar tanahnya. Iya. Makanya aku nih menyelajur jua ke sini. Kenapa teh habar? Tapi jangan terkajut lah. Kenapa kan biasa? Nah, aku nih ke sini nih membutuhkan jua. Membutuhkan apa? Membutuhkan duit semalam ada loh yang ikam minjam, jar kena sebulan kubayar beli. Ini sudah akhir tahun dah kurang sebulan. Nah, lebih yang kita rasa malam ya ikam nukar apa semalam tuh jar. Oh anu, pakas dapur. Nukar bumbu, nukar apa sana acan, ada lo. Iih, nah, makanya aku menyelajur aja masalahnya. Aku nih membutuhkan jua, kita butuh jua. Kayapa baiknya kaya itu nah. Tapi ada pang, tapi aku nih nak tapakai lagi, kaya apa? Salak nah, cari yang ganal. Salak yang mana yang paling besar? Aduh. Wow. Tertutup duri. Ganal salak. Kenapa tuh kaya Dalak lawan RW? Pina bekancangan gunung. Kayaknya ada problem nih. Datangi ah. Kayak apa nih? Masalahnya butuh jua. Iyalah. Iya pang. Oh, sebenarnya pang sudah berjanji loh situ. Pang lah. Ah, berjanji pang, kada mungkin pang aku ke sini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, masih ada tamu nih. Kenapa? Ada apa ke sini? Tadi pang, Met, buhan pian nih pina bekancangan banar. Ada masalah apa gerang? Problem. Masalah anu, sidin nih minjem duit malam tuh. Minjem siapa? Sidin nih. Oh, pian kah? Iya. Terus, terus. Berjanji pang lo, jar sebulan jar. Ini udah temponya lewat dah. Sudah parak akhir tahun kurang sebulan. Ya sidin kurang sebulan jar. Bujur lah kurang sebulan. Tapi akhir tahun lewat dah. Berapa bulan yang lalu? Siapa? Siapa nih? Makanya sidin dia lagi. Nah, ini butuh juga. Soalnya Ada pang sebenarnya. Tapi pesan perlu nang lain pulang. Ada nah. Ada tukar. Apa? Inilah polusinya nih. Polusi. Solusinya. Oh, itu harus tuh. Makanya misalnya kada ada duit habis membayari hutang tuh jangan berhutang. Gawian sakit ya nih. Hutan masih kada begawi, sakit-sakitan. Minjam lawan kawan. Nah, tadi minjamnya kan nggak ada kapan ya lo. Tepat kena ada semalam ada awal juga aku kada minjamnya. Nah, ini mah berjanji, kalau kada berjanji aku kada minjam pang. Makanya dangari kena, jangan ketuju bahutang lawan kawan kalau kadada duitnya membayari. Dipikirakan dua kali amun handak meminjam. Iya. Kaya apa pang kita? Karena itu kan dia kada kawa juga kita memaksakan mau harus kaya mun kada ya. Sedih-sedih ya tuh. Ini kan kada purun dulu aku bisa ngalih. Iya, mungkin tuh lah. Makanya ya udah juga bakalah pulang aku nih. Mungkin namun anu ulun usahakan ai. Apa-apa ya aja dah paham ya, ya sekali dah ya kalau sekali sih dua kali sama aja dah. Dua kali kena tiga kali pulang. Ini kan ada nih kaya apa ya kalau jua kaya itu nanti kada perlu pang ya. Ulun anu dah. Diingati. Ingati pian. Nah, diingati. Iya, ya. Mendengar ai apa ujar pian tuh. Dengarai lo mata tuh. Iya. Udah, udah ada. Sudah jam nih. Benda itu loh, heh. Jadi nyaman aku, kita sepahalatan. Jadi ulun minta maaf ini dulu hari ini nah lah. Ayo ha. Oh, anu ai. Dimaklumi lah ya dulu ya lah. Kan juga bingung san lo. Kan kenapa orang kalimpanan nggak mata digusok. Di Kalimantan. Oh, langsung seman lah. Terus, Pak. Ya tadi menangis ya aku. Soalnya lain. Ya dah. Ah, ya dah. Handak ke sana dulu. Ih, ayo ha. Kawan tadi. Maaf ya tadi lah, lain ribut apa-apa, kami ini bepandir baik-baik ja. Lah ya, nak menghantup ya lah. Makanya kami kada mau sepahalatannya akur. Ya udah. Petang kena dibayar aja lah. Lawan si anu. Makasih dulu lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.